To, sa kami sanga' to kiwkay, kami sanay kiri. Kami na colo amin itiyaay ho, mang ho kamo kira wa, masasowasowal kami ri. Hanen ta pisanga' to kiwkay sa, ci Wan Sang o moso' ko boksi kira wa itira ri. Hanen ta, hanen ta sa ri, hayda sa ri. Ri, papa sato no miso ci Kansingkwang ta. Hanen ta, hanen ta, hayda kami kira. Mahaen ko lalangatan itiya. Ta, o demak itiya ri. Tira ho i 正教会. Kira ho ko salikaka. I ayaw ca Kansingkwang 长老 a tala 汐止, a patireng nira ko hanaliyaw a kiwkay no Pangcah. Mimingay ta, linah sato kako tala 汐止 ri. Mitahan to to, patireng ta to kiwkay sanay to. Niyam kira, malinah to kako, ira to kako tira, kiwkay nilihay ri. Iri ko kako a mi'aca to loma' itira i 汐止 ri. Kira sato a nilihay ri, masasowasowal to nika, patireng ta ko kiwkay. Hanen ta, san. Ta, mapatireng ko demak. 成立 sa, nini 成立 to kami to mamatayal kira haw, colo ri. Saman ta sa. Ira kecay a 建设公司的, o ya to 老板, ci 张记德 hananay ngangan san. Patirengen ako, i patireng kamo to kiwkay ri, padangen ako. Sisian sa. Saka. Aray. 你们好，你们好。 Itira sato ko lihay no mako ri, ko 一段时间, licalicay to kami itiya. Ira kina 董事长 hananay, nisanga'ay to loma', 建设公司. Nangalay kako nipadang tamowan, sanay kira sa. A, matira sa ri, tahidangen, hanip sa, tahidangen sa. Licay sato kami itiya sa. Licay kami ri. O sowal mako kinian haw. Ciroen ta kira haw. Sowal sa kina 董事长 itiyaay. A matira haw ri, macal to. Licay sa cira ri, pina ko pila namo no kiwkay saan. Manokan ta sa, sato kami. Licaylicay sato kami. 150万 ko pila niyam, han niyam itiya, 长老. Pila namo hatira to pila, pina? 150万 pila niyam. Ay to, sato. Ano ci sowal ko kinian i cekafana. Sowal sato cira haw. Hanen nira sato. Matini haw ri, matiniay a 汐止 a salikaka amin ato kamo o Pangcah haw ri. Patireng han ko 住宅, 公寓, sa ko sowal nira. Sa, ano ira kira pipatirengan haw a kiwkay, hirapen kira sera, cakayen ta. Ta patireng sato to 住宅 itini to 公寓, 5层楼 ri. 登记 han ko salikaka ma'min. Mapatireng ko 住宅 haw i, pacakay han kira loma'. Mapi登记 amin ko micakayay. Ta, 一栋多少, 一栋多少 han to mi分配 ko mi登记ay ri. So'i nira, o tan nira nisanga'an to loma' haw ri, o sapatireng, sapiya padang tira na kiwkay, saan ko sowal. Facal sato kami. Matira i facal sato kami. Sasowasowal sato kami. Hilap sato kami. Matepa kina Taywan tiraay a ciseraay na paloma'an no kiwkay. Manga'ay pacakay sato itiya. Sa, matiraay cakay ta, saan to ko demak. Sa, masasowasowal to kami ri. Sowal han kina Taywan ri, mahaen i pacakay. Mahaenay kira kapa'aca tiro. Mahaen kira ri. Sasowal han sato kami. Pina saw kina sera hato ri. 1600万 kira. Awaay, so tanggal pila sato kami. Sasowasowal sato itiya. Ano ko. Ano, sa ako. Mangolo to siya sino. Mafahal kako kira wa sa maden. Sowal han matiya i. 1600万 kina sera saan i. So tanggal to sera to pila sato kami. Masasowal ko itiya. Ta. Matonton niyam sodangen niyam kina Taywan. Hatira, hatira ita. Masasowal to ko kiwkay. Maanen ta sato. Sa sato ita. O sapicakay tiya na sera i, maanen ta ta ira ko pila sato kami. Ya sa na tawki i, ci Cangci ta, ko mama na Taywan. Sowal sa cira. Hanen ri, ano cima ko iraay ko 所有权状 namo haw, sa'opo hanen ta, nicaliw kita to pila itira i 银行. Ta ira ko 基金, 基金来源 sa. Hay, ato no niya. Ta, masasowal ko niya ko i. Hay. Masasowal sato kami ri. Ikaiki to kami, kami o canglaw kora itiya. Cima ko iraay ko tingki sa. Cira, cira saan. Kita o Pangcah ri, fa'elohay ho tara nisanga' to loma' ho i. Saya makapi, kahalapin ho i. Nimaay tingki no loma' wa, no cokasi kira, saka. Sowal sa ko canglaw takowan i. Cin colo, ira ko tingki no loma' iso, ira to. Han ako. Ira i saka ko nipadang kira to kiwkay saka ko. Mapaherek mako a taykowan to loma' tatiray i, foho ciyayan kami patirengan saka kaca mapaherek. Saka mapaherek mako haw ri. 千叶7年. 千叶7年 ko nitiyaay ho. Hatiraan kira ko 市政 taykowan sa mapaherek ako ta. Nipatireng to kiwkay ri. Ira ko tingki iso sa Cin colo sa, ira to han ako sa. Pasadak han ako ko mako. Nima ko iraay ho sa sa. Pasadak ko no roma. 有几份. Sa sa'opoen sato. Sa'opo sa itiya ri. Sasowasowal sato kami o niya ko i. Itiya ri. Sa'opo sa ko 长老执事 itiya, ato 委员会. Patirengen ta ko hiya, ko 建设财务 sato itiya. Saka, sowal sato ci Maya Boksi, mo so cira kira wa o 议长 no kiwkay. Patirengen ta, pili'en ta to cima ko 财务 sato itiya saka. Pili' sato kami. Yana sowal ni Maya Boksi ri. Cimaan ta sa, sowal ri. Kacikaro colo, ci 陈金生 saan saka. Han cira matatodong cira matiya. Mato mafana'ay cira matiya. Saka, cira han sa. Pakamay kita sa, pakamay sa ko 'alomanay ita. Matama itiya kako. Sa ci kako ko 政坛财务. Itiya sa. Makantong ko na. Cima, cima ci Mayaw. Adaan ko a ya adihay ko sowal kira. Pamcel ato ko titira 建设 sanay kamo kira. Maco ko lalangatan san, 基础, mafokil kamo kira. Hanen ako ni sowal ta, masadak ko sowal. Maro mapatireng ko kiwkay cikasan. Sowal sa ci Mayaw mo kisi i, cima han ta ko 财务, 建堂财务, saan ci Mayaw a sowal saka. Mapili' kako. Masowal ako hani kami. Ka ci Cincolo, 陈金生长老 ko taman cira. Mato mafana'ay cira, saan cira sa. Maan sa kita sa. Pakamay sa ko 'alomanay itiya ri matama. Mahaenay kina demak itiya sa. Kako ri, nisodaday kako i ta'angay pisodadan. O 建堂财务 saan, 财务 kira, hanen sa kako kira, sa mapili'ay ako no mako. Ano kako haw sa. Kacikaro ko mafana'ay, han. Mafana' kako, saan kako. Itiya sato ri, ini, ci Kang Sinpang 长老 mafana'ay haca ni mama ni, saan kako ri. Ci Kang 长老 kami, tapang no mamikirid mipatireng to kiwkay. Tapang no niyam kiwkay, mamikirid a misanga' to kiwkay. O maan han olam kira. Cowi kira, tikinay palacay, o encira kira. Isa, matama kako malacay. Sowal sato rari ko nira. Adihay to ko sowal kira. Sapon ko tingki namo. Icowaan to pida, samaanay sa. Kako sato o 建堂财务. O 财务 kako i. Nima cika somowal kako to pakapidapidaay sa ko sa. Sowal sato ko to pakapidaay. Hanen ta ko pikingking haw. Ni ciwi i kingking kita ri hanen ta. Ni maamaan kita ri hanen ta. Sato, o ira ri hanen ta. Pili'en ta ko kayki, sato ka masasowal to kami ta. Mapili'en tiya ko kayki haca no nidodoay takowan. 财务 kako, 建堂财务, o tapang ri. Pili'en haca ko kayki kira ta. Ira ko 建堂会计 hananay. 这个会计 no kiwkay koraan. Sa mapili' sa concon ni itiya. Ci Li Inmi anca? Ci cima anca? Ci Liw Im, cima anca na kayki kiya. Sa'ali ni concon ni. Ci 李秀 ina, 李秀, hay. 李秀啊？ Li aw, ci pakay ni, ya 高来成。 高来成的老婆。 哦，李秀英。 Hay, 李秀英 haw. Tama cira, ci concon ni, kamo ko kayki haw, ako. Hay, sama. Pili'en no 'alomanay kira. Cira sato ko 登记ay to pida. Sowal sato ko salikaka takowan, 'aloman ko salikaka. Cincolo, kiso haw ko kayki, sa. Hay, kayki kako. Kiso pafeli to pida haw, sato ko. Sa ira haca ko kayki, mamicengli ako, ano ko sa. Ci ira, ci ira, ano ko. Iray, sa ko 'alomanay. Ya sa. Ci ira ko pafelian to pida, ci ira pafelian to pida, ano ko. Ci ira to pafeli to pida ko 'alomanay. 这个 o kayki no kiwkay, 那不是建堂的会计。Mana ini dalam itiya. Itiya sato ri. Masanga' to ko pida. Ta, mi 建堂奉献. Ato ta, ya mi 建堂奉献 to kami ri. Mi 建堂奉献 to kami ta. Sa'opo sa miteka to ita ko 建堂奉献 hananay. Ta 十一奉献 hananay miteka to. Ira hananay, ira to sato. Mahaen ko demak itiya i. Miteka ho, satapang sa ho. O sowal no 董事长 ri, dodoen to no niyam itiya saka. Han sato misopad to pida ri. Matafesiw ko tosa folad ri. Milicay to ko ciseraay. Macowa to, saan ri. Ano ira to ko, ama sinano to patanin to ko pida, saan ri. Hay, sowal to ko kaike. Sa'opo ko hatira pida, sa'opo ko hatira han ako sa. Ira to, sato. Pafeli to cara to sowal. Tapataran no niyam ri. I 板桥 ko loma' nina tawki kira sa tayra, tayra. Han kami. Kami tona sasepat a ciwlo ko tayraay. San Cen Cong, kako, San Lon San, Li Pete, mako sasepat kami haw, Kan Singkowang, lalima kami. Nana lalimaay kira tayra na, itira na Taywan. Sa Wan Siwlang ni Cayang Paypay kako i kamo han san cara. Sa mahan sa. Nani to ko hatiya pida saan ri, micumpi to kami to 250万. Nani ko hatiya pida saan, micumpi to kami to 300万. Ta han to kami sasepat, lalima. Nani to ko hatira sa, pafeli to kami to 100万. Ta, misaliw haca kako i focoso to 600万. Singya' to ko focoso, maselak ko 600万, ta, macawko to ko 1000多万 sa pafeli no niyam itira na Taywan. Ma'edeng to, san ri. Kiya ho, to hatira to sowal. Ma'edeng to, mapafeli to no niyam ko cawko to ko 1000万 itiya sa. Macawko to ko 一半 i, faca to mifelin to tingki, saan ri haw. Felin niya to ita ko tingki, sa kami. Felin sa kami to tingki nonina Taywan. Patayraen ci Li Petean. Masasowal kami itiya ri. Cima ta ko ngangan no kiwkay hakira. Saan ta. Kaiki sa kami ri. Ya, kai roma to ko ngangan no kiwkay. Ni Li Pete kira mimingay a kiwkay i, saan. Mamaan ci Li Pete to saw. Cinganganay caay tira na kiwkay, ci Kan Singkowang 长老. Terep sa ko 'alomanay. Mahaen to, ato no niyam. Sa, cika pasomad ko ngangan itiya. Ni Li Pete ko ngangan nona sera, ni Li Pete ko ngangan pipaterengan to kiwkay. Mamaan ci Li Pete to, cinganganay caay tira na kiwkay saan ci Kan Singkowang 长老 sa. Cira sa ko maketonay ko ngangan itiya. Hanay kira ko demak ko patireng to kiwkay. Ta, felin sato kami to tingki itiya ri. Tafihkol to itiya. Anci sowalen ako matini hawaay ko 历史 no mita. Tafihkol to itiya. Mana han no Holam ko tafihkol sa? 错误。 障碍。 障碍。 这个错误，也这个没那个 no Holam, ko tafihkol to, 有问题 ay. Saka saan haw ri. O ngangan nina pala, o ngangan nina sera na paterengan to kiwkay ri. Cecay o wawa nina mama Taywan, 90岁 to kina mama Taywan ri. Mala ising kina Taywan. Dikinay kako mala ising kako, dikinay kako cingangan saan sa. Pangangan han ri i sasafaay a peton nira o ngangan nina pala. Ta o ngangan nina ising ri, no pala nira, iya sasafaay ko cinganganay. Sa kato'as kina sasafaay wawa nira, apo to 50岁 ho itiya. Mamaha, ito yan ci Sawnga, ito toli, mamaha kiya safa nira. Felin han niyam ri. Cito kakahi kina safa nira a mipafeli. Monen to ko matiniay, sato kami. Cakayen niyam kina sera, mapafeli to ko pida ri. Cito kakahi mafelin i. Ingay micakay to sera ri. 1600万，全部给才要过户，不可能的。有一半以上，那一半多少？你把这个都比较大，你过户，全部过户完毕以后，尾金才会给，那才可以 to pala, to loma'，好，OK。 Ci to kakahay kina Taywan ni pafeli, pahangen ko 印鉴证明 saan ri, ci to kakahay. Milaliw. Nika ki a tahadangan ci kakahay, patalahoing han to no niyam. Hoing to kami ni Citin. 法院，上法院, nika kira, to makri. Tarang kita i Hoing ancela, ay na Taywan. Itiya sato i. Manen ta, ito haca ancela, ito haca, tarang kami i Hoing. Kataraan kina Taywan. Masosoy to kina Taywan. Misamamaan aca, nira pala i, nora ci kakahay kiso. Mainget to ci mama nira. Tano sapalo sato ci mama nira ri, nipalo tina wawa nira. Haca nira yo ko wawa nira. Ya sa na mama nira ri, sa imangen i Hoing. Pala iso kinian, hay. Pacakay iso ciraan, hay. Nira tingki ri, nira i wawa na miso, hari. Mapafesiket itira ko ngangan, siko nira a sera, han ni mama tiri. Ya sa na wawa nira, cinganganay to tingki, haw, sosoy to kina Taywan ri. Ya sa na wawa nira ri, mato'as to, mala 建设公司 no tao a matayalay. Tira i romaay a 公司 tira ri. Papa, nira tingki ri no miso ngangan, no miso a pala kina ri, ka a pahang haw han no wawa nira. Caay ka kahi pahang ko wawa nira. Mafokit to codad kina wawa nira. Mamaha ito, sasafaay wa, apton nina ising. Lalima cara malakaka ri, ci kakahay kini a na sasafaay cinganganay. Sowal ni kaka nira ri, ci kakahay. Samaan to ko matiniay, sato sa. Takowan so han to no niyam ri. Tangasa to itira i 高等法院. Mocokasi to itini ri. Maan kini a napihian namo, patirengan namo to kiwkay. Han no niyam. Pangcah. Han no niyam ko 法院. Itiya sato na ya sa, 法院, 法官 i, fa'ifa'i. Ni sa Pangcah sa na tamiyan. Han no niyam. Sa kakahin kofo. Han no niyam. O, tatolo to tanan i Hoing. Sepat mahaen to. Sowal sato na 法院, 高等法院 i, fa'ifa'i. Hanen ira, hato. Keton hato ko matini haw. Matini han to keton. O nara kina sera. Mamaala nira hanen. Nika kofo no niyam i, manen han niyam ri. Macoto. Kami sato Hoing konihiay saan kina 法官 ri. Nara na sera niyan. O papa, mafelifelin aca cira. Han to no Hoing. O 法官 ta. Itiya sato ri. Hay. Hato. Caay paca'of cira ri, paca'of to. Mapafeliay to tamowan ko sowal i. Keton hato niyam ni, mana ni keton kiya? 裁定. Hay. Ni keton ni 裁定 ni 判决 ri. Ma 判决 ri no niyam, mapafeli to ko wen haw ri. 1个月内, ano awaay ko pikangi nara haw ri, felin hato sa, han ko sowal nina 法院. Hay hato na to na niyam ri. Tala niyam to 1个月 ta. Awaay ko pikangi nara sa, nifelin kami itiya. Mahaenay ko demak, sa mafelin niyam kina tingki. Caay to pikangi kina ya cinganganay. Mahaenay kina demak itiya haw a tiro aci kapa. Macengli to, 1个多月 to i, awaay to kora ko demak saan. Patoroden nako 尾款 sa ta. Tangasa kami pa i Pangcah, pafeli tira na 老板 to pila ta, 1600万 ma, main to, maketon, awaay to, no niyam to kina sera sa ta. Keton sato itiya ni, po to tiheni itiya ko kiwkay. Mahaenay ko demak. Ta, misanga' to tira na kiwkay i. Itiya to, kita sato o kiwkay ko ni 管理 ay itiya. Mapafeli to ko ni, ko 标商, mahaen kiya 标, ni 标 ay to loma' sanga'. Pafelian to ko ni alaay to ni patireng to loma'. O 建筑商 ta. Itiya a misanga' to 地下室 to ta, rong sanga' to na kiwkay to 地下室, sika papener. Masanga' ko no i, mapatireng to kola nita. Mapasanga'. Mipatireng han to kiwkay haw ri. 100坪 ko kamirengan no kiwkay. Saka sa'osi ko pingping. Mahaenay kirana kiwkay ta. Kamirengan a kiwkay no mita ri, kanga'ay 100坪 pipatireng. Mahaenay. Saka patireng ato 1、2、3，3楼. Na 2楼 patodong nina 董事长. Sowal hato ni 甘兴光长老 nina 董事长. Kami sa nalalimaay kini kaykiay kira, tara to kami i 总公司 i Taypi, masowal to. 董事长, 建议一下. Mapatireng sa kami to kiwkay i, 2楼 pisanga' no miso i, sanga' sato loma', tini na 社区 i, 25户 na loma' i. Kihay to i, 2楼 pisanga' to kiwkay, han ni 甘兴光长老 kina 公司. A, matira ri 3楼 pisanga' ako, sanga' to. Taing cira sa, 3层楼 kina kiwkay. Mahaenay kina demak. Sa, 3层楼 masanga' nira kina kiwkay. Sowal cira 董事长 kina. O demak no itiyaay ho saka masowal ako. Anci sowal iri. Saka fana' kita kira. Nisanga' kami tini na kiwkay haw ri. O amoto nira ri 3000 pang sa cira. Ano 2000 pang a 2500 a maperad kina kiwkay. Sa, 3000 pang. So'elin to. Pekpeken kina amoto, ojok mamapekpek kina amoto no kiwkay. 3000 pang. Sa ito ka 5000 pang. Nisanga' kami to laloma' no kiwkay, pekpeken amoto, ojok mamakahi. Sa, tanektek sanga' nira na 董事长. Mahaenay kira kina demak. Ta, 1, 2, 3楼. Herek patireng na kiwkay. Kore, ato tomo ikoy ko 公司 kira to pila, maan to ko ha ko pabian no nitingay to loma'. Itiya. O demak itiya ri. Kamo 长老 haw ri, niting kamo to loma', niting kamo amin to loma' haw, ira ko 优惠, ira ko 优待 haw tamowan no 建筑公司 saan. Cipiting na 长老, mahaenay. Kako saan to ri, so'elinay ko sowal kira, saka sangiting kako to no mako. Ci Afo saan, ni Pito a cinganganay cira tana saan, sangiting ci Afo. Tatosa kami nitingay to loma'. Cika, ci Fan Tingkwang ri, caho kala yakoing cira kira. Niting cira. Awaay ko nitingay a 长老. Anay. Tatosa kami. Ci Canloncang sa ci loma' to cira itira i, ya kira. Sati, i sawali, mana na. Ya, si uto, sa cipiting cira itiya. Mahaenay na demak. O demak tiraan haw. Niting kamo ri han saan sa. 240万. Niyam pa sa lato sa cipiting. O aca na kiwkay. O 长老 kamo i saan. 1, 2, 3楼 sato ri. Mangalay kako nicakay sato ci Canloncang ri. Faca to han 董事长 ri. Nicakay ci Canloncang ira ho ko 'osaw i 3楼. Sa, pina ko ni Canloncang, 十百万 ko ni Canloncang itiya. No niyam saan to hay, 240万 ko no niyam. Picakay kamo han ni 董事长, cipicakay kina yakoing kira. Kami sa caho tatosa 240万. Tangasa sato i 3楼 nisanga' ri, mangalay kako sa ci Canloncang ri, 十百万 to ko nira itiya. 十百万 to ko 十万. Ka tahatiraay ko mako, han ni Canloncang 长老 ri. 长老 kako, likinay to a 长老, maso kita to, hato ni 董事长. Mahaenay ko demak sa, pacekok kako itiya. Ya likinay to iya soyna haw. Ko itini no 公司 kinam kira, sa mahaenay sa. Malatatoloay kami o 长老 ciloma'ay itini. Cito ka 优惠 ko ni Canloncang itira. Mahaenay saka. Mapaherek ko pisanga' tiya i, o wancang to ta, maloceng to ko pisanga'. Mahaenay kina demak. Maloceng to no mita itiya i, ayaw no 80年 kira wa. 民国 80年. Mata 80年 kira wa. 78年左右. Mata ko suriya. Harato maloceng no niyam i, nisanga' kita to palad sato. No ira ko 4楼 saan, 铁皮屋. 其实 awaay ko, 建筑的时候 awaay ko 4楼. Malicay sa kami. Sa, malicay sa. Sanga'en to ko 4楼 铁皮屋 sato itiya ta. Masanga' ko 4楼. Malicay sato kami. Ting hato no niyam kina misanga'ay. 80万 sa. 80万 yo sato. Sato kina 建商. Mahaenay kina demak. Maherek to nisanga' to kiwkay, caay to kira ni 董事长 kira. No mita mita sa o kiwkay kira ni Cihoan kira 80万 sa. Nisanga' to na kiwkay haw ri, mala 财务 kako, Sincolo ri. Tangasa, sa paherakan kako mala 财务, caay ka falic sa kako, saka ni 负责ay. 好像有一点怪, ma怀疑 ko 'alomanay. Ci Karo ko ni, ko cayo saan i, misanga' to loma' itira, kaikota lo ira ko loma' ni Karo itira to, itong sa. Niting kako kira, 3层楼 ko mako itira piting. 董事长 ri, Sincolo, misanga' kiso, pitingi kiso to loma' saan cira kira haw saan. Nitiya kako to tingki i kiwkay, 30万 pisa'osi no kayki no 公司 ri. Mapaherek to kina kiwkay i, mapaherek to kina kiwkay i, panokasen ko 30万 tamowan saan kira ko 董事长 sa. Sowal sa na 董事长 takowan. Saan cangra, mapaherek to nisanga' tina na kiwkay i. Niting kiso tira, tira na kaikota lo. Nira nipatirengan kira kaikota lo. Niya na pida ri pataraan itira sa piting sa to loma' sa cira sa. Hay da han ako. Isa, malinah kira no. Caay pa sosiyawin nira niri. Pataraan nira itira. No mako kira anangan. Citatadah kako no mako kira, o 自己负责. Ciloma' kako to kaikota lo to 3层楼. Matatiya maanay to pida. Ci centang 长老 haw, sa ko miharatengay. Mafahi ko tamdaw tengil, mihinil. Imaanay ciloma' ci centang 长老 itira to 3层楼 sa. 其实我有房子啊, itira, mapaherek to ko no mako a tingki kira. Sa, patara han nira na 自备款 han kira. Matayal kako kira, nipasadak kako to 自备款 sa. 能应付 kako tora 自备款 ko niparo sa, macakay ako ko 3层楼 itira. Hanaw han ako ko satiraan. Nahari, tiya ko laca' ako. Mafahi ko salikaka a maroma. Noro ciloma' ci Karo sa. Mikayki sa kami o 长老 ri. Nitengci kako ira, mako cowo kira. Nitengci kako to pida no kapolongan. Niya ano ko i kayki, niyalaan to no so ifong sen, ano ko no kapolongan. Ira ko apay ako comco, apay haca cowo no mako to no kapolongan to. Hatiraay pida comco, hatiraay pida comco. Caay ka araw no 'alomanay kira cowo no mako. Deng o 长老, caay ko paka'araway. Ira ko mako mimingay cowo, 铁柜. Patireng ako i ta'akay a cowo ko paro no pida maemin. Caay ka mararaw. Nikinay nikaen to pida. Niay ano ko to pida itini, kayki ri, ma'araw no colo maemin. Samaanen ako miala to pida no kiwkay, caay ka nga'ay. Mahaenay haw ko sowal ako tiya sa. Sa ciloma' kako itira, koya o hoy kita nira, han ako. Masanga' kira na kiwkay patireng to 80万 saan ta. Itiya haw ri, awaay to ko pida no focoso ri. Iya na pida no focoso to na'anangan to 人头贷款, haw, 人头贷款. Misongangan nira tingki iso saan ri. Saan to ko tingki kitiyan. Misongangan nira 20万 paroen i kiwkay haw, misongangan nira 20万 paroen i kiwkay haw, misongangan 20万 paroen i kiwkay haw. Mapina kami itira ni paroay, 有几位. Ta, macaliw ako ko pida i focoso to 80万. Mahaenay kira. Macaliw ako ko pida i focoso to 80万 ta. Sowal han ako kina matayalay. Ano mangalay kamo to pida haw ri, sowalen kako haw han ako sa. Sowal sa takowan. Ira ko cecay a sowal ako. Ya, 不好听. Tala ayaw nisanga' ko loma' itiya haw ri. Sowal sa ci 甘心观长老 tina Taywan, maanen nira ka somowal. Maso kita pikisang soni, macawko soko, macawko soko 柿饼 han nira. 没有呢，刚刚好算 han nira Taywan. Sa i, maso kita ko 柿饼, 我不算 ako, 不算 ako han nira. Tayra kako to lafak, milicay tina Taywan. Ira to. Sa i, kafana' ko tina Taywan, itiya to malalicay kami. Kiso aca kina 建商. Ico ko nira to pida o sakanay, Taywan, maanen a ko pida mako a sakanay sa. Somowal to. Misanga' kiso ri hanan, hanan. 几坪, 几坪, 几十坪, 几百坪 sa. Hay, 1坪 hatira sa. Maan ko sowal ni 观长老 maca takowan. Masokita so hatira sa. Saka sokita ako, mafana' kako nisakosi. Sa, masokita so ko. Hatira, korora sa takowan. Talosa' kako ya, sa, na Taywan. Makaya, aka ka simpay kiso, aka ka rawraw kiso haw, malecad o sowal no aya kinian, no yakoying han ako, i lalo. Matira haw ri, matama ko misa'osian saan ri, malecad to, awaay ko mikanga'ay ri. Ano mangalay kiso to pida ri, sowal han to kako haw, han to ko sa. Hay, saan to sa. Sowal sa to takowan. 先生, mangalay ko to hatira pida, mafana' ako. Saka ri, tayra kako to romi'ad ni Losof, saan kira maanen, caay kako kira, anca pikantok kako to matayalay, maanen to, saka ko sa. Maherek kako, misapan kako, matayal kako to no faso kira. Pantin ko tayal ako to faso kira. Tama' to kako ri, tayal kako matayal. Ni Losof 先生, ay, o pida hatira, hay. Ay, to ko. Hatira pida ay, sa, pahinda kako to. Ano ciwmang, ano pawan, mafiya ko cira. Ano kita paherek. Paherek, o ikowan ta. Isa masanga' ako sicenglo no kiwkay. Mahaenay kina demak to pisa kiwkay. Sa o sapipanokas to pida i focoso i, maanen ako, sowalen ako ko 社长. Cima 社长 itiya ho? 吴金龙. 吴金龙. Sowalen ako ko 社长. Mahaenay haw, pida no kiwkay kinian. Cika nga'ay halafin. Cika nga'ay halafin kami niya han panokas. Pida no kiwkay, cima han panokasay. 所以这个股金要退下来 han ako. Tingil niya. Malecad to. No kiwkay i sa ci 陈金龙. Hanen sa 金山 malecad to. Ko, ano ko 股金 na 人头贷款 ta, sapanokas ako i focoso tona 80万. Ako, ta mapanokas kira 80万. Ay, pinoway to kora tadah. Hatiraay kira pisanga' na kiwkay. Sa, rikor nira ri, ni 翻修 100万 ri, 另外 to kiraan, 这个也 kiraan 那个你说，负责 to kiraan 那个，100万 ni 翻修样子， 第一次是80万，之后 ni 翻修 to 做多，那么是100万啊，这 pisanga' kiraan 翻修 to kiraan. Mahaenay ko demak kira haw. Paso kama tosa. Hatira ako kira to no kiwkay haw. Mapatireng ko kiwkay tangasa i sicenglo. Hatira ko demak. Sa ito, paso. Ira to sincuru. 小会议长 cira ri. Manentasa, saan a cecay. Manentasa, hanen cika saan ci Mayaw. Mafokil ci Mayaw. Ci Kansingkang 长老 ri. Hanenta, hanenta, saan, hay. Nawhani, 代议长老 ci Kansingkang itiya, saan to mali. Hanenta haw ko demak saan, hay. Hanenta ko demak haw. Han Mayaw niya. Hay, niyam ko 长老. Han sa masa'opo ko 长老 ni keton ta. Maketon ko pisanga' to kiwkay. Kansingkang 长老 ko 代议长老 tiya. Tangasa tira, tangasa, ira talohay to. Kiwkay mala 代议长老, cika falic. Cira ko 代议长老. 只是 o kaike no 财务，财务在负责建筑，建堂财务，跟财务 kako. Saan i kaike to kami ri, ira ci Mayaw foksi kira, 议长, ira ko 准教 sasowal niyam to, mancila, mahaenay ko sowal, cira mahaenay ko sowal, saan. Dodo, ano niyam kiraan. Mahaenay. Ira na, cecay ira na, kasasipetan ni mararaw, mararaw kami ita haw. 过户 tina kiwkay. Pina miheca itira, mapatoko itira to 两三年, cika cecay miheca, mapatoko itira halafin. Patoko saan cika 破土典礼 itira. Nawhani, 打官司 ay itiya. Na pinangan. Patireng to kiwkay saan i. Patektek to ri. Mi 打官司 ay itiya. Mihecaan to. Tosa miheca, tolo miheca caka patireng. Caka paherek no 法院 kira haw. Sa beteka itiya kipaherek no 法院 itiya ri. Sa itin to ri. 破土典礼 saan i, mita to a demak kiraan. Mahaenay ko pipatireng itiya. Ko nano patireng tina kiwkay, cika rahoday. Rikor nira maherek mapatireng niyam ri. Kona cakayen no niyam kiwkay kira na sakoran. Osaw. Osaw ira ko ronem kiyami. Awaay to kona ronem. Makarkar ko mama nira ato ising. Ala nira kina mama nira patala Ripon matiya. Ripon cira ni codad no ising, no ising. Sa, kongda, cakay niyam. Cika nga'ay ko paroneman i pasawad. Fali. 反正坟墓不能够 ni sawad, 这个不太了解。Isa, mocokasi ni cakay. Ko sa, hay, kona. Taci to kakaay na Taywan pacakay. Faloco' no yakoing itini. Cakay han ta kinian paronoman. Ta patirengen ta itini ko mato o cantin, ni kikong ni maamaan ri itini to nipacaliw nasaan. Caay ka laheci macakay. Masadak ko sowal itini. Isa, masawad sato kira. Iya sa na sera no kiwkay ri. Han, sa nitira sa pinpin no kiwkay ri. Samahan ri. Makiwot no Taywan i terong, o paronoman. Sa cila'ed ko ronem ri, cilalan itini mamang, tansa sa timol, mahan tansa i kacowanan karan kawlay i anir, makiwot no mita ira ko no mita itira, ira sa itira, saka citingki itira mamang kira, 所以 inisan i cakay to loma' itira a maemin ri, tolo ko tingki. Ina lalan tini ri, no mita to kira tatihi no potal. Maala no Taywan i terong. Citingki aca itira i kicowanan no tao no mita to ri. Citingki aca ra, maemin. 1% ko cecay tamdaw. Maemin ri, cingangan a maemin kina ciloma'ay. Tolo ko tingki. Ira ni patirengan to kiwkay ri, tada tingki ciloma'ay. Ira tolo ko tingki ari, mahaenay sa. Citodong kina ciloma'ay a maemin tira na lalan, maemin ri citingki, cingangan cira. Tira sa timol ri citingki. Nena seci ri citingki to kira, apa kira sa. Tingki, tolo ko tingki no cecay tamdaw. Ira mikoay. Mahaenay. Sa nifelin kira na loma' ri. Ala nena tolo a tingki a nifelin. O roma sato a sowal ako. Sowal sa ci Tongcoco sa itira. Niyana tisiyase' ri mahaenay haw. Niyana tisiyase' ri no kapolongan. Niyana ciloma'ay a maemin haw ri. Ira to ko sa'osi tiraan. Saka, ano cima ko citingkiay tina loma' mikoay tina loma' haw ri. Iyosin kiraan cira ko citatodongay sa. Saka, ci Lipito ko cinganganay kira sa, no mita ra na tisiyase', cingangay ko ta'owan ni Iyo. Sowal sa cili cimpo ri pateli to cili sa itira. Kapateli cili sa no kiwkay ari. Ira mako afon, ira ko tingki apo tini sa. Caay ko mahaenay. Niyana cinganganay tini, tongangan. Ci Lipito cinganganay kira ko sa. Niyam to sa cili ri cimo sa. Patara hanira ko tingki. Kicinglaw to ci Acon Mosori. No kiwkay kinian, dekenay ni comot tini. Masetol ko ta wawa na cari, patalahoingen. Jijiko ri afonay. Ira mako ko citingki kako tira ifen sa ciri cimo sa. Caay ka han. Koitin no kiwkay matini, dekenay to pateli to tiya sa. Nipacomod ko 'alomanay to ci Loysiya. Milen na sowal ako. Hoyen ta han ci itiya ko yakoing. Nisawad to kako malacolo, nisawad to kako nisingkowan. Sawad to a maemin berhuan. Sa afo. Hoya sato itira. Ano mangalay kiso nipacomod to ci Loysiya haw, nitengci itini haw. Ato kira. Daw han ri. Matelep no sa'adef no Taywan, mapecet pangal kira aw, nipisan kiwkay kira sa. Wisen. Nitengci kita tini. Ano cima ko ci Lokaay, nipisan to kira nitengciay, ato kira. Awaay to ko mitengciay kira. Ci Ciaming to a cacay ko mitengciay. Isa ci Ciaming a cacay ko pacomoday to ci Loysiya itira. Mahaenay kina demak. Caay ko pikakahay pacomod ko kiwkay. Nicimin kita, mangalay pacomod to ci Loysiya nitingca sa ri ciminen ari, cimin na, maemin matalaw to maemin. Talaw sa apo. Na ay, talaw ingen to kita sa. Isa cimin ato nicimin, cacay ci Cimin ciminay kira.